Rimchaksoa sakantikon, ia Follow Teer Target channel-ona da·o na·simang nike ra·na gita man·enga. Follow Teer Target channel-ko ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simang date aro tarikrangko skanggipa name dakenba nirangbo, 26 aro ja 2, 2025 ong·e ripengrang ia video-on ong·enga. Budbar salna ong·e ripengrang mo. Da·ode ripengrang an·ching joljol skanggipa previous result-rangko name dakenba niatna gita man·gen. Ia FR aro ia SR-ni gita ripengrang mo. Da·ode first round-o baita number re·bajok, da·o batai 7 house-chi 78-ko kal·atjok ripengrang mo. Second round-oba da·o batai 72-kon kal·ataijok ripengrang mo. Mijaloni da·alona kali 7 house-rara kal·enga ripengrang. Mai dake target-rang confuse ong·jagen mo. Angni target-rango confuse ong·aha. Aro jerangan ia angni channel-niko nienba ra·achim sakanti gimikan loss ong·goptokjok ripengrang mo. Aro angni membership-rangba loss ong·bejok, name daken loss ong·ako nikna gita man·angaha. Maina ia anga 7 target-on 78-ni target-an dongchengja ripengrang mo. Uni gimin jerangan na·simang loss ong·achim. Ia salni bako na·simang loss recover ka·na gita na·simang video-ko bon·ana skip ka·gijanba niangaibojok ripengrang mo. Da·ode na·simangna sulsul on·angaigenok mo. Da·ode ian house aro ending-na on·atgen mo. House aro ending line mo. Anga chanchia ia salni bakode na·simang 100% loss recover ka·tena gita chance donga ripengrang. Indiba guarantee dongja ripengrang. Chance-ko aganenga ne. Chance donga, 100% chance donga. Indiba guarantee ong·ja ripengrang ne. Guarantee-de on·atna gita man·ja darangan. Indiba 100% na·simana chance-de donge ripengrang ne. Uni gimin na·simang video-ko bon·ana skip ka·gijanba sulsul niangbo mo. Jean important guti anga na·simana select ka·eba on·gen ripengrang ne. Uni gimin na·simang video-ko ningon bon·ana skip ka·gijanba sulsul nirangbo ripengrang mo. Da·ode ripengrang kal·baani gita name dakenmang nisoan an·chingde block-ba dongkuenga ripengrang, 1 house-de block ong·kuenga. Uni gimin na·simang name dakenba nie kal·angbo mo. Da·ode house line-o anga na·simana ino 5 house namen important, 1 house-de block, iaba important ripengrang ne. 9 ending aro ia 0 ending ripengrang ne. Da·ode na·simangna aganenga ianoni guti important-de 59, oh sorry, 59. Uni ja·manode 10, 19, aro uni ja·manode ia 51 mo. Ian important guti ong·e ripengrang ne. Na·simangni target-o melia ong·ode kal·bo, ba melijaenga ong·ode na·simang donangaibo. Na·simangni target-ko angni target on·atani gimin confuse ong·na nangjawa, na·simang jeko target ong·e nikenga kal·angaibo mo. Uni gimin na·simangna aganenga ian important target ong·e ripengrang, na·simang jeko namnika choose ka·enba kal·angbo ripengrang mo. Aro una agreba na·simang ia ending line-raraniko na·simang tarie kal·na skoba kal·angna gita man·aigen mo. Aro na·simang una agreba iano 50 aro 05 dakeba na·simang kal·angna gita man·aigen ripengrang, na·simni target-o meligenchim ong·ode mo. Da·ode ripengrang na·simang jerangan iako nirikahachim screenshot ka·enba ra·bo plus note-oba gate ra·bo, je dakode na·simang altue nie ra·na gita man·aigen ripengrang mo. Jerangan ma·sirikja gital dake nitaiboha. Da·ode na·simangna joljol anga hit gutirangko provide ka·atgen ripengrang, name dakenba nirikbojok mo. Ia hit guti ne. Hit gutio badia number-ko on·atenga na·simna, ian ong·gen. 40. 55. 22. Khyndaiphew phra and mai ong·engaino, sanphew hynñiew. 20. Da·ode ripengrang, anga na·simangna Khasi ku·sikchiba aganatenga mo. Uni gimin ia FR-o kal·na gita aro SR-o kal·na gita badia guti important ong·achim, anga na·simangna select ka·atgen. Na·simang meli nikangode kal·angtaina gita man·gen mo. Uni gimin ian uni guti important ong·enggipade 40, 55. Uni ja·manode badia guti important ong·eachim ripengrang, anga na·simna name dakenmangna niming select ka·atgen ne, andakjaode confuse ong·gen mo. Iano sorry ripengrang, tisa dengalak dakjok. Ia 57 important guti ong·e ripengrang ne, 57 aro ian 22 mo. Da·ode ripengrang, na·simang meli nikengama, meli nikjaema, na·simangni target-ni gita ba idea-ni gita mo. Ba angni target-ni gita ianon ia important guti ong·e ripengrang, diba na·simang meli nikenga ode kal·angbo, ba melijaenga ode na·simang donna gita man·aigen mo. Iako na·simang normal-o kal·angbo, jekon aganode 68 normal guti ong·enga, 55 normal guti, 20 normal ong·enga, diba na·simangni target-ni gita ba idea-ni gita na·simang hit-o done kal·na nangenga ode na·simang hit-oba done kal·angaibo ripengrang mo. Target-ko na·simani idea-ko jekon na·simang man·achim confuse ong·na gita nangjawa, angni on·atan baksana na·simang man·dapode kal·angaibo ripengrang mo. Diba ianoni guti important ong·gipako na·simangna iano circle ka·e on·atenga, na·simana 40, 57 and 22 mo. Ian important target-rang ong·e ripengrang ne. Da·ode ripengrang na·simang jerangan ma·sirikja gital dake nitaiboha, jerangan ma·sirika na·simang maiko nikna gita man·gen ripengrang. Name dakenba ma·sirikijakpode gital dakenba nienmina kal·angna gita man·gen ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simang normal gutiko niangskana gita man·gen ripengrang mo. Da·ode ian ong·enga normal gutio na·simana on·atgen ripengrang ne. Da·ode an·ching FR, sorry. SR-o baita number re·bajokchim previous result SR-o 72 mo. Anga na·simana iano da·si aganatna gualaha ripeng mo. Iano 27-kode on·atachim ripengrang mo. Ian important guti inenba saldabole on·atachim. Da·ode 27-ko ulta ka·enba 72 kal·atjok ripengrang mo. Uandake na·simang name dakenba niangbo mo. Jean important guti ukode na·simang bang·a bang·ja ulta ka·chapeba kal·rongbo ripengrang mo. Basakbarangde ulta ka·eba re·baia. Da·ode an·ching normal gutirangko nianggen ripengrang mo. Normal gutio na·simana on·atenga. 95, sorry, yes 95 aro 48, 53, 24, क्या हो गया यार? 24, 99. 03. Da·ode ripengrang na·simana iano anga on·atjok na·sima ianiko FR-o kal·na gita plus and SR-o kal·na gita mo. Mane iade Khasi Hills-ni Khasiani number jokona Khasia number, Khasiachiba mingroroatai ripengrang mo. Pal·e ka gita. Da·ode ripengrang ianoni target-de namenga namade, na·simana most important target-rangko select ka·atengon iano 48 important guti ong·enga ne. Aro uni ja·manode 95 important guti ong·enga ripengrang ne, na·simang gualna gita nangjawa mo. 95 aro na·simangni jumangrang baksa meli nikenga ode ia 24 namen important guti ong·enga ripengrang mo. Una agreba na·simang pair number-rangni gisepo ia 99-ba important guti ong·achim ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simani idea-ni gita ba target-ni gita meli nikenga ode na·simang kal·angbo ba melijaenga ode na·simang donangna gitaba man·aigen mo. Iako na·simang screenshot ka·e ra·bo mo, na·simani meli nikang ode na·simang kal·na gita man·gen ba melijaenga ode na·simang donangna gita man·aigen. Uni gimin ripengrang na·simangna anga aganenga ia 26 tariko na·simangna anga chanchiatenga 99%-de namen chance donge ripengrang guarantee dongja indiba no guarantee indiba na·simangna chance donga ne. Uni gimin na·simang name dake kal·angbo ia salni bakode mo. Jerangan loss ong·giparang recover ka·na gita chance ong·ia mo. Da·ode ripengrang, jerangan angni video-ko bon·ona chakchike nisoachim, angni target-rangde ianon bon·aha, nisengba sakantikon pilakkon mitelbejok, sakantikon khublei.